Hello everyone, Miniti Reang vlog channel wo taoh waiha nang joto no kutai phatnaima rao de tong kutai kto hing sungmo, tini yo khe nang bai khe share khe nai, je rao aini thing yo tongmo. Hing khe nang to bo nuh ye tongmo, ang nang bai share khe ni hingmo top khe, bo top khe IB ni se hing khe, IB ni bung phani hing ye tingmo, hing khe abo no se nang bai khe ang share khe nai. Gbangma brouh kutai kto renai rao bai kainaima suhpaimo phatnaima rao de tong hing ye sungmo baoh ye, hing khe tini yo khe bung aini thing yo phai mi, phaimo bai khroh khe ongmo, hing khe nang bai khe share khe gana hing ye to nang no share khe tongsa. Hing khe bo to nuh ye tongmo bo, ma hing nai, green color, green color ma, hing khe abo bini ri khe bu abo khum mba mba khe khe ye khemo ong ha na koi. Hing khe bo bini size khe L size, bisi to pho to thaih ya, hing khe steh pho steh thaih ya, je medium de hing nai bsaoh, medium size abo dei khe ma rao khe lamai yo na khe. Hing khe next bo khe taoh keha, hing khe bo pho no bari naithao wo, chu khe ekdom changrem changrem se, skam rao system dei khe suh rimo, bo uklau wo chain tong ou, zipper. Hing khe bo uklau wo bo dei khe suhmo rao, hing khe changren khe khemo rao, hing khe nung bsaoh ktor rao pho chu khe, rnai rao bai kaing khe changren khe ong na koi. Hing khe bo khe thapphla color ma se ska. Bo pho betha khe naithao ou. Thapphla color ma je hamyag ni bai le bo pho lamai ou. Hing khe bo pho abo dei khe nung medium size, bisi ktor phung ya, steh phung ya, abo dei khe ma lamai yo kau ong ha na koi. Hing khe taoh bo te keha next bo khe bu yaktuh khe yak skung jora khe laumo khe bo khe, hing khe bo pho no chu khe changren khe ong ou bo dress pho, hing khe bo pho no uklau wo zipper tong ou, chain tong ou. Hing khe bo ni size pho no medium size hingma no. Bsaoh to bu to ya, steh bu steh ya khe ma thuhnaima ong ha na koi. Hing khe bo pho no naithaoma se brinjal color, phanthao mba color ong ha na koi. Hing khe bo nang nuh ye tongmo dei bini yaktuh khe bo yak skung jora, bo dei khe khemo ong ha na. L size hing no sui tong ou, are hing pho, medium size dei khe ong tong ou na koi. Bo to bu to ya, steh bu steh ya, je medium size rao khe lamai yo kau ong ha na koi. Bo top no rnai rao bai kaing khe naithao nai. Hing khe next bo khe ekdom simple se, bo bini suhmo khe, chain kroima ong ha na koi, simple. Hing khe bsaoh ktor rao pho bo le chu le chumai ou, ma mi hing khe abo bini ri khe, bsaoh ktor rao pho chumaimo ong ha na koi. Hing khe yakplung pho no ongsouh thaih ya, abo dei khe ong ha na koi. Hing khe white color ma, hing khe bo tola wo sa chipi chipi khe design khemo ong ha na koi. Hing khe bo bini dam pho no sa nai, bini dam khe 350. Hing khe tai pho nang no laipe thanngmo abo rao khe bu pa, 1400 ong ha na khe, 1400. Hing khe abo tei white color phoih bai bo le same se brao ni design, hing khe color moha juda ong ha na koi. Bo khe bu sa brinjal color ma ong ha na khe, phanthao ma mba pho no bo khe sa phoih pleh pleh khe ma ong ha na koi. Thanngha se brang ni design dam pho no ba ha. Hing khe next bo taoh keha, hing khe bo pho no naithaoma no. Bo pho uklau wo zipper tong ou, chain, hing khe changren bo pho naithaoma no. Hing khe bo ni size pho no tei pho samo dei, bsaoh ktor bung thaih ya, hing khe steh bung thaih ya, je pho medium rao ong ha na khe, medium size abo dei khe ma thuhma. Hing khe yaktuh khe bu bo yakplung khe bung suh ya, hing khe yak skung sa laikhlaimo ong ha na khe bo pho no. Hing khe bo pho no changren khe ong wo na koi chu khe. Hing khe ang time do ye tongmo baoh ye ang pho no nang no chu ye khra khra khe phnuhmai ya, hing khe IB bung ri tuimo pho no bung baluh nai hing khe do ye tongmo baoh ye. Hing khe baoh ye ang nang no chu ye phnuhmai ya. Chu ye phnuhmo hing khe tre naithaoma ong kuh nai, hing khe nang si pho si nai na koi naithaomo. Hing khe ro video le nang brekhe nuh tongmo sa naithao le samai ya, hing khe je hamya nai bai le lamai ou nang bo